Tortoise Lake पे। और देखते रहो Tortoise Lake कैसा है। मिलने वाला है ये मंदिर। ये देखो। ये देखो, हाँस, पानी हाँस, जंगली हाँस तैर रहा है। Gidi gidi dong. Bangbi. पंछी। हाजोंग बिल, ये देखो, हाजोंग बिल का नज़ारा, Tortoise Lake। हम लोग वापस जा रहा है घर पे। To jing milam jaha ebo bil mphang, Tortoise Lake mphang. Na nukha, dao nukha. Tua thumi lama kha. Khrip bo phaidu sele go era bla phai. Mane khrip bo lugurao phaima sele go era Tortoise Lake Hajong ha bla phai, nai phai, dao nudu, tortoise nudu. Jaga bo mojang bi, hambi. Khrip bo le enjoy khlaiman khlai. Bongphang gede gede memang. Hagra bo kho memang. Bini bongphang nudu. Hagra. तो यहाँ पे बैठने का है जगह।